Шумбратада, мокшень ломатть! Тячи оцю ила — Крещеньгесь, кода мярьгондихть Порапаса, или Кльхчянясь, кода мярьгондихть лия велетнеса. И тячиень илати мон луван тейнть фкя статья, кона тяштьфоль «Мокшень правда» газетаса, кунара тяштьфоль, но мон тя статьять ванфтыне. Нинге лувомда инголе азан вага мезе. Ванонь колма валкст, кода прокс эряви мярьгондемс тячиень илати: Кльхчяня или Крещеньге. Косонга ашень му тянь колга мезевок. Сяс эрьсь иляды эсь мяленц мархта. То есть кие мярьги Крещеньге, кие мярьги Кльхчяня. А статьязень лемоц «Кльхчянянь карша веть». Кулхцондость. Ся пингста сявомок ётась 25-шка киза. Мон тонафнень нинге школаса, эряме велеса. Весть кода-бди тялонь илять кудоньке пяшксель ломаньда. Нят ульсть шабрань ават, конат сашендсть пцтай эрь илядне ширезонк тядязень мархта калякандакшнема-корхнема, велеса мекольдень кулятнень азонкшнема. Тясотольхть и стирь-шаба ялгане. Корхнесть, стясть илядень инжихне и срадсть кудга. Лядоме куду аньцек тядязе, мон и Ольга ялгазе. Тядязе аф лама пингонь ётазь и корхтай: «Шабат, а тинь содасасть, што ванды пяк оцю праздник?» «Аф», — курокста отвечань мон. «А кодама ванды праздник?» — кизефтсь Ольга. «Кльхчянясь, — мярьгсь тядязе. — А тячи Кльхчянянь карша ши, конанди мярьгихть сочельник. Тя праздниксь станя жа оцю». Минь колмицьке озафтолеме галанкать малас нежедьф стулхнень лангс. «Кльхчянянь карша веть якайхть эшиняв святяф веденкса, — стаки азондсь тядязе. — Попсь тя шиня церькавса ведь святяй, сяс сон эрь эшиняса, а станя жа ляйхнень эса святяф. И тя ведть можна ванфтомс мянь сай кизонь Кльхчяняти, и ёфси сон аф гастневи. Да нинге сире ломаттне корхнихть, што тя ведсь лезды и пчкафты урмат. Аньцек эряви мархтонза валондомс шамаце вестяв-весть и копорямс эздонза пингонь-пингонь. Минге шабакс пингстонк яксеме эшиняв веденкса, и тя ведть максселеськ ванфтомс тядязти. Сон пурцелезе ичкози, аф няеви вастс. Якалеме и ляй лангс. Тоса уленць лама ломаньда, и кой-кит эшелякшнесть». «Танякай, — кизефтезе ялгазе, — а кода эшеляйхть, кда ляйса ведсь эйндаф, кода кшни?» «Да, ведть лангса эйсь эчке, иттне лангсонза курькснихть и соксса, и нурдоняса. Но алятне сашендольхть тяза инголькиге и васток-васток ломса шулгондозь эйть, тиендсть аньцемат. Вов тейнть и эшеляма васта, и ушедкшнесть кой-кит эшелякшнема. А штобы аф кельмофтемс пря, ведьста лисемда меле эрь ломанць щашенды кочкярязонза молемс учань кедьста стаф тулуп, пильгозонза тонги валенцят и цють аф ласькозь эряскады куду. И тяфта уленць эрь кизонь Кльхчянянь карша. Сядынгольде шкаень праздникне пяк весялатольхть, и ня илатнень ломаттне учселезь однек-сиренек пара мяльса. А Кльхчянясь пингонц вестенга аф полафнесы. Сон уленди фалу 19-це январьста. Тя шиня велень эрь кудса кудазораватне пидихть-панихть и модамарень, топста кургонят, и суронь пачат, и разнай пярякат, и аноклакшнихть якстеряпста шову поза». «Тядяй, а тейнек можна молемс эшиняв веденкса?» — кизефтине мон тядязень. «Арда, арда, — ашезь атказа тядязе. — Ляй лангс ина тяда яка, а эшиняв веденкса арда». Эшинясь кудоньконь эзда аф ичкозель, сон переньконь песоль. «А мзярда листяда кудста, — стаки тонафтсь эсонк тядязе, — аф эряви аф аньцек рахсемс, а нльне корхнемс фкя-фкянь мархта. Кда ни кивок васьфтеви каршезонт, то тяда тие няикска. Моледа эсь кигант». «Аф, Танякай, — мярьгсь ялгазе, — минь аф карматама корхнема и рахсемонга аф карматама». Сявоме ялгазень мархта тифтень ведарка, путоме кружканявок ведарказонк и лисеме. Перьфпяль сетьмоль, а ковсь сяшкава валдоптсь, нльне кда юмаль салмоксце, сявок няеволь кати-коста мянь. Аськолятама, а минць кашт аф мольхтяма. Тиеме станя, кода тонафтомазь тумдонк инголе. Пачкодеме эшиняти. Амолдань ведь васенда мон, мельган чопафтозе ведарканц ялгазе, и ушедоме тяда меле шаманьке валондома. Но ведть кельмонц мес-бди ашеськ маря, тейнек арам сон лямболь. А сяльде копордоме лихтибрянь ару симомбяльда и туме пяшксень ведаркат куду. Аськолятама аф эряскадозь. Тяфта апак каштордт пачкодеме куду. Суваме, а тядязе ни учсь эсонк. Сонга сявозе кружкать, симсь, валозе шаманц и озась ваксозонк. Пингонь ётазь тядязе тага поладозе корхтаманц: «Кльхчяня шинди тиемс кудъётконь тевснон аф кадонцазь. Синь тиенцазь праздникта инголе. Кльхчянянь шиня аньцек пидихть-панихть, а сяда лама мезевок аф тиендихть. А кой-кона кудазорхне кильнесазь пинеснон и озафнесазь нурдонятненди иттнень и курькснихть шиньберьф мянь шоподемати». Ва тяфтама статьясь. А монь кизефксозе: кода тинь велесонт мярьгондихть, Крещеньге или Кльхчяня? Уледа шумбрат, ялгат. Васедемазонк!